ꞌPhạ ꞌcới ꞌcốn sương ꞌpưa, ꞌpưa đé hák ꞌmá ꞌtan căn đét ꞌnọ. Ái ꞌmí ꞌcọ ꞌviạk khó khôm, ꞌpứng ꞌháng ꞌhế đảy păng đảy, ꞌmự ꞌlạ đi ái ꞌnăng đảy ók chắng. Lỏ hák bang sia ꞌhướn đi ꞌnọng lả, ái ơi. Ái ơi, ꞌnọng ꞌmứng lỏ đang tảu, Hà Nội ta ꞌnị ꞌna ái ơi đang phủ. ꞌBứa sai ꞌhướn đang sung ꞌnị đé ꞌpi ơi, ái ꞌcọ sương ꞌnhính ꞌcoi ꞌmá ꞌpọ ꞌme đé ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc đa, ꞌpưa chính đang ꞌtan ꞌquám bản. Phải đé ái ơi. Ái ꞌcọ đảy chắng, Hà Nội đảy dú kém căn, ớ căn ꞌnọ. ꞌChu phải đé ái ơi, ꞌpưa khuôn, phải đé hák ꞌchu phải ꞌnọng đa. ꞌMướng ꞌchí dọt cón đảy ꞌnớ, ꞌkính ꞌpưa đi ꞌpưa đé ꞌnọng ꞌpéng, ꞌnhính ꞌnị so dọn su. Cón ꞌnị ꞌva báu ꞌchư ꞌchu, ꞌnọt ꞌtáng ꞌmáng lai chảu, ꞌnhính cá đaư ꞌpưa ái ơi. Ái ꞌmứng ꞌcọ đảy dú căm, ꞌsịn ꞌhụ ꞌtáng ꞌhéng lai chảu, ꞌnọ ꞌnớ ꞌnọng lả ái ơi. Ôi, ái ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌphắng sương sốp ái, hák ꞌmá ꞌpẹ báo Tây Muội, ꞌcứn đé hák ꞌchu ꞌhặc ꞌcới ꞌcốn sương ꞌnọng ơi. Báu ꞌchư báo Tây Muội, lỏ ꞌmá bươn pên ái đé ꞌnọng ơi, báu ꞌchí lả ꞌhuột ꞌnọng. Lỏ ꞌpi ꞌmứng dú ꞌnặm quảy, lỏ ꞌhôm sá điêu ꞌmướng căn ꞌnọk ꞌcốn ꞌna ꞌnọng lả ái ơi. Ái ơi, ꞌnọng ꞌphắng sương sốp ái, đó pên sương hua máu, đé au hê báo sưn đa. Ái ꞌna, ái a, au hê í tắm khơi ꞌnọ. Ái ꞌna, ꞌchu ꞌhặc đa, báu mên ꞌhôm sá ꞌmướng điêu, tứ ꞌquán a, ái ơi. ꞌNhính ꞌcọ ꞌva thả báo sưn đa, ꞌnọ ꞌpo chăn ngắm sia pi lả, ꞌsịn ꞌva ꞌnọng lả ái ơi. ꞌNọng ꞌmứng đó báu ꞌchu đé ꞌchu ꞌhặc đa, đó kin dú ꞌmướng cay, tôi đó ꞌquá ꞌchu ꞌhặc đa, đó báo nói đó nuối. Tiếng lai chảu ꞌháu ơ. ꞌNhính ơi, siết ái lỏ siết sôm, ót ơi ꞌnọng a, ôi ꞌmứng ơi, siết sôm ꞌpứng ái ꞌnăng ꞌchí ꞌnhó au đảy ơi tô. Ôi, ái ơi, hua chaư ꞌnhính ꞌhọn ngắm điêu au hê báo hua Tây Muội, ꞌnăng ꞌchí ꞌchư ꞌpưa ên, ꞌnị ꞌna ꞌmá ꞌchu ꞌnhính ꞌna ꞌnọ. Ái ꞌmứng ꞌcọ báu ꞌchư báo Tây Muội, lỏ ꞌmá ca khai quái ꞌcọ ꞌnọng ơi, báu ꞌchư báo thành ꞌnáo, lỏ ꞌmá ca phải ꞌcọ ꞌnớ. Ái ꞌcọ đảy dú ꞌhướn ꞌsịn ꞌhụ, tỉnh xá điêu ꞌháu đảy đi ꞌnọng lả ái ơi. Ái ꞌcọ ꞌmá chắng khắp đa, chắng khay, ó ꞌmá máư đé, ꞌmá chắng bay kéng sương tua, ꞌmá chắng pap tua, sáư ó ꞌnọng ꞌchí đốt tai ꞌmoi, ꞌchu ꞌnị đó kiêu, kin ꞌna ta ꞌlượt đảy ꞌmá ꞌnhính ơ. Ái tỉnh sáư ꞌnhính ꞌcọ pé sáng luông ꞌva, ái tỉnh sáư lả ꞌnọng khăn, ꞌnọng pé bóng cẳng sứn ꞌmá ꞌmắn ꞌlẹo. Ôi, ai ơi, cuông ꞌchớ ꞌchí khắp ꞌviu phép ꞌmía ꞌhặc ꞌchu đa, ꞌnọng phủ ꞌnón peng. Cón ꞌnị ꞌnhính ꞌnón so phép ꞌmía ai đé phủ ꞌnón sảng. Cón ꞌnị so phép đa, ꞌmía ꞌnọi ꞌnón sảng ôm inh ꞌmứng cón ꞌnị ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ. Khăn ꞌva ꞌmưa ai dú quỉ ꞌtáng ꞌhướn quỉ dảo, ꞌtiêu lo ꞌnọng đa ai ơi. Ôi, ai ơi, ꞌmía ai báu tảu, ꞌnọ tỉnh báu đin ꞌtoi ai a, báu đin tỉnh ꞌtoi báu eng a, ai ơi, báu peng ꞌchu hủ, ꞌnọ ꞌmía ai báu ꞌchoi a ꞌsứ đé ꞌchu ꞌhặc đa. Đé ai a, ta đứa đảy ꞌmắn ꞌnọng ơi, ꞌmá hảư ꞌnọng đa ôn pay ti ꞌtoi ai, ꞌnọng hák ꞌmá bón ken đé ꞌchu ꞌhặc cái cốn điêu ꞌnọng a. Khăn ꞌva ai, ꞌmí siêng ꞌnhính lo cóng ꞌto, ꞌnhính lo ꞌmá chắng, phái ꞌnị lo ꞌmá pá lom ai ꞌchu, lo ai ơi, ai na lo. Peng ꞌnọng ơi, phaư đa, ꞌnọi phaư sửa lai, ꞌnọ ꞌquá ai a, phaư ai, ꞌnọ ꞌchí phaư sửa đa. Ken đé ꞌnọng ꞌí tam hả lả, pi ꞌchu kin dú ꞌtáng đảy đé hả, ꞌchu ꞌhặc đa, ta phung ꞌnưng đảy ꞌnhính ꞌnọ. Ôi, ai ꞌcọ tảu chắng Hà Nội, ꞌlẹo ꞌnọ pay lác sửa ꞌnhính ꞌlẹo lo. Ai a, ai ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌlọt tai hin hẳn, ꞌlẹo ꞌmứ é ꞌhọt ꞌmứng ken ꞌmứ đé, ꞌí khăn ꞌnị na, ꞌí ꞌcọ ꞌchu ꞌva khen ꞌva, ꞌnọng ôn báu ꞌí pay dáo ken đé. Ai ꞌmứng ꞌnọ khen tỉnh, pé khen chắng ꞌnị lo ꞌvớ, khen ꞌnị săng khen ꞌí tu, ai ꞌtố lả, uôn ꞌnọng đo đin chaư hin, đa ꞌquá ôi ꞌnọng ơi. ꞌMứng ꞌnị ꞌtó đa ôm ꞌmá pay sảng cón ꞌnị ꞌchu ꞌmặc ơi cốn sương pua pơ đé ꞌmứng na, cốn cai ꞌtáng đa ꞌnọng ꞌí tam hả ꞌchu. Ta cuông ꞌchớ ꞌnhính tam hả ai, ꞌcọ ꞌnọng ꞌchí ꞌvọ na, cón ꞌnị tam hả lả, eng khăn ꞌchí ꞌvọ, ꞌchư kéng sương sa ꞌnhính ꞌnớ, ꞌchu ꞌhặc đa, pua ta tang điêu pơ đé ꞌmứng na ꞌnọ. Siêng ꞌpá ꞌnhính tham hả ꞌchư ai, ꞌchư ai ꞌtẹ, ꞌchư ꞌchái cốn ꞌchái lác ꞌmướng cay háng ꞌva, ꞌchái ꞌnị ꞌmá chắng Hà Nội é kiêm mẳn ꞌngớn têu, pên té ꞌpo ím sính, khé ꞌchái sắng khay, ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng lả, ai ơi. Ôi, háng ꞌnặn ꞌnọ kiẻo, kin ơi păn điêu, ꞌnọ báu bưa, phaư đé ꞌmứng na ꞌchu ꞌhặc đa, ꞌnọ báu ꞌnọi kin dú ꞌtáng đảy đé ꞌchu ơi. Khăn ꞌva ai ꞌmứng ꞌnọ, dú đin ꞌmướng ꞌnặm quảy, ꞌchớ đaư lo ꞌnọng báng na, pi điêu tham ꞌhọt đảo. Lo quéng quỉ ai ꞌnọng lả, ai ơi, ꞌhướn ai dú phái ꞌtáng phiêng sai, ꞌnặn ꞌnị ꞌnọng lả, ai ơi, ꞌchớ đaư ꞌnọng tảu, tốc ꞌchớ lo sáu ve kin ꞌngai ai lo. Ôi, ôi, ꞌnưng ꞌhặc ơi, ꞌnén điêu, ꞌnọng a, tam hả ai điêu, pi ꞌcọ hả báu báu na, sáư ꞌnhính ꞌnị ꞌnê, tam hả lả. Lo cốn khăn điêu hả báu báu, ꞌchư kéng sương, sáư ꞌnhính ꞌnị ꞌnê, ꞌchớ đaư ai tảu, dăm ꞌnọng, ꞌtáng ꞌmặc ná đỏ ꞌnê ꞌnớ, ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ. Khăn ꞌva ná lỏn ꞌnhính ai, lo pi cai ꞌmá tót cón lom ꞌnọng, điêu đé ꞌnọng lả, ai ơi. Báu tảu hên ꞌhụ ải pay pong ꞌnhính quan, đók ꞌva ꞌcốn khó khăn điêu ải báu é tăm ꞌnọng ón ꞌmướng ꞌhê bản đảy ꞌchu ꞌhặc đa. ꞌNọ ꞌva ꞌhụ ꞌnọi kin dú ꞌnặm quay ꞌtáng ti ꞌmướng đaư ꞌnọng ꞌhê ón ꞌhị ải ơ. Ải báu, ải ꞌcọ báu ti hảư lả, ꞌnọng ꞌhụ ꞌnọng lả, ꞌnọng hák chán ꞌquám sia đa ꞌquám ꞌnọ. Ôi ơ, ꞌchu ꞌnhính ơi, ꞌmá quay ꞌnọ pên ꞌná ꞌláng điêu độc ꞌquá ải ꞌquá, ꞌchớ ꞌnọng ꞌmướng pên sao ải đa ꞌnắm ꞌnắng ꞌmá ꞌmí ꞌcốn sương ꞌnọng ơi. ꞌMướng ꞌmá lo ꞌmá uối, ꞌmá súc ꞌmuôn nao, ꞌnạ ꞌới, ꞌchớ ꞌnhính pên sao, ꞌpi ải ꞌcọ lang ꞌmá điêu lo. Sia ꞌto ꞌnhính ꞌnọ săn, kin ꞌnặm cón tắc sia, ải ꞌnưng ꞌmuôn ꞌnọ, sia ꞌto ꞌnhính săn, Tắc ꞌnặm cón chong, sia ải đa đi ꞌnọng lả, ải ơi. Peng ơi, ꞌchớ ꞌnọng ꞌmướng pên đôn, ꞌmá hên ói ꞌcóng hảư ải ꞌmá ꞌnéo, ꞌcọ báu ꞌnéo đảy ꞌchua ải ꞌmá ơi, ꞌchớ ꞌnọng pên đôn. ꞌNọ ꞌmá ꞌnọi cang kéo ꞌnê, ꞌcóng hảư ꞌmướng ꞌmá mai, ꞌcọ ꞌmá mai ꞌnê, ꞌchớ ꞌnhính ꞌnọn pên sao đảy ꞌmá hên ải, ꞌcọ ꞌquá ꞌmá đưa. Đê báu ꞌmen ꞌpi ꞌcọ hák sót sửa, cốp ꞌchu phủ ứn lông ꞌlạy độc ꞌquá, ꞌhua ꞌcọ ꞌhiế ꞌmứ. Lả ải ꞌmá siêng ꞌcứn ꞌlạ ꞌvớ ꞌchu, ꞌtiếc ới ꞌnọ. Ôi ải ꞌcọ tản ỏng quay ꞌnón ꞌcu đú ꞌchua, ꞌchua ơi, ꞌchớ đaư sú ꞌnhính ꞌnọn đaư ꞌmướng quay ꞌnón song. Đú hả, Peng ỏng ơi, sia ꞌto ải ꞌnọ hẳn. ꞌTo ꞌnón song sươn ỏng ꞌnị ꞌnê, sia ꞌto ꞌmướng hả ꞌnọn hả, ꞌnón hốc sươn ꞌnhính ꞌnăng ꞌquám ꞌnị ꞌnê, ꞌhua ꞌcọ ꞌnhính ơi. ꞌMưa tết chảu, đeo ải ꞌva hốc cú ꞌnọi ꞌmá pát, sia ải ꞌnưng ꞌmuôn đa đi. Ô, khay ꞌva song ꞌháu ꞌhịt bản căn hăng ải ơi, hảư ꞌnọng ꞌmướng ꞌmặc ꞌén ꞌnớ, ꞌchu ꞌnhính ꞌnớ. Cứ tắt máy ꞌchu. Lo ải ơi, cứ khính máy ꞌnọng lả. Ải ơi, ꞌchu chính làng ꞌquám ải ơi. ꞌMẹ ải ơi, ải à, ꞌva bát ꞌmặc phở điêu ꞌnọng lả, lo ꞌchí iêu ꞌmá ꞌhứ ꞌnê, ꞌva sương phở điêu ꞌnọng pék iêu hên ꞌnọng. Lo hên ꞌquá khuôn nả, lo ꞌnưng cúi ꞌnọng ꞌquá ꞌnị ꞌnọng, ꞌchu hả ải chăn chaư pên ꞌnhính ꞌnọ. Ải ꞌmướng ꞌcọ cang ꞌto sỏn, dán ꞌto đô ꞌtan chính ꞌlạy sia, ải ꞌnưng ꞌmuôn ꞌlạ ꞌnị ꞌnọng nả, ải ơi ꞌnọ. Báu ꞌmí đê ải ơi, ꞌnọng ꞌmướng ꞌnọ phưn sửa, khen cút đê ꞌí đô ꞌí sút nẳng, lo ꞌcốn điêu đô ꞌquá ꞌpi ơi sửa. Khen ꞌí, ꞌtan sau nẳng ꞌí ꞌpi ê, đôn pá kính sỏi, tốc chắng tô ꞌmự ꞌmí đảy đô, hả ꞌva ꞌnọng lả, lo ꞌcốn khó khăn. Đê ꞌpi ơi, ꞌcốn khó khăn lo ꞌluống ꞌngớn ꞌmặc chang, ꞌmự đê báu ꞌmí phaư ꞌtan ỉn, cắp ꞌnọng kin dú ꞌná đon, ꞌcọ ꞌnớ Peng ꞌnọng ꞌnớ. ꞌVa ải ꞌmướng ꞌnọ, ꞌcọ ꞌchí đảy kếp cái ꞌhôm hảư ꞌmướng đê ꞌnọng ơi, ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌnón sắt ꞌhôm phưn ꞌmá ꞌmớ đô. Ôi, ꞌva ải ꞌhặc ꞌnọng đô tảu, ꞌmá ꞌnị ꞌnớ ải ꞌnớ, ꞌnọng hả ải à, ꞌmướng quay khảu sẻ đón hả ꞌnọng ơi ải ꞌhặc ơi, ꞌchớ điêu ꞌcọ pên ꞌnọng ơi. Siêng ꞌmính ꞌnọ pên pú thả, pên pú đô sia ca đương, ca lái cái mắt tỏn, ải lính dam ꞌlạ uốn ꞌnọng tảu, lo Hà Nội, leo ho nẳng quay tô diêng, căn độc ꞌcốn hả ꞌnọng lả ải ơi. Ôi, dám ꞌnọng, lo cái dám hàng ꞌlạy ải ơi, ꞌnọng lả lo ꞌchí ta lẽ ải ꞌnị, ꞌchớ ải ꞌmá đưa ꞌnọng Peng ít bung khảu. Đê bớt hảư ꞌnọng ít su nầu, ꞌmính ꞌchu song ꞌnáng ꞌchí ꞌlạy chụp tảu, lo tô eng đôi căn lo ꞌchu nặn nả. ꞌTo ꞌquám ꞌva ꞌnhính ꞌnọ đàn ꞌmí báu kiêu đưa ải sia ꞌlạ bát chắc mới ꞌnọng đa lo ải ơi ꞌchu chính làng ꞌquám ải ơi. Peng thôi phùng ta lo ꞌcốn điêu đơn phóng ꞌmẹ ꞌnọng tí băng ta ꞌmính ꞌchu đơn tính ꞌmá dám ꞌnhính ꞌnọ nên ꞌchua ꞌnọng Peng ꞌcọ báu ꞌmặc bởi đi ꞌchua ta lo ải ꞌmá khuôn ꞌchớ ꞌnhính ꞌnọ nên ải ơi. ꞌLạy tô ꞌnhính ꞌnọ ꞌnón ꞌmá ꞌnón ải ꞌcọ đảy ải ꞌlạy bóng ꞌlạ uốn ꞌnọng nẳng đây hính tô căn đô. Ải ơi, ꞌmưa ải cô khảu, sẻ ca mắt tổng hồng ꞌí ꞌmẹ pú nả ải ơi, ꞌmưa ải cô khảu, sẻ lái đô ꞌmá phong ꞌí, ꞌchớ nặn ꞌnón, ꞌcọ ꞌí đôn au ꞌlạ. Đô ải khăn đô ꞌmá ꞌnón cô nhắng lội đô ꞌnớ, ꞌchu nặn nả.